Te ra vbe ni hẹ o. Wa te mọ vbe ra, wa ghe tuni rre, wa te na, wẹ kue yi rre. Ọgba, ọgba, Osa wẹ, ọnise, Osa wẹ. Osa wẹ, awọ wẹ nọ, ọ wẹ. Ọ na rhọkpa, ẹfe te. Emi wo bi ne wo ne da, u te wi ma o. Wa na wa ri o, wa na gha ri mi wo vbe, na na bu ju. La wa ghi ma gbalẹ vbe ni ha. Oyo. Baba, emwi na ko. Iwọ ni ka ma. Iwọ ni. Baba, sẹ vbe ghi wo ni. Osuwẹ ne okpia ne okhuo. Baba, ọ sẹ mwẹ ne okpia. Wẹ, I ye school fo nẹ nian. Ọ na wu irẹn ni, I do miẹn wẹ, mẹ ke na do wẹ, emwi ne ọ khẹke na ma. Ẹmwata. Baba. Na do miẹn wẹ. Ẹni wẹ ọ ne do mu yo wọ. Baba. Ikpọvbo gha kele asẹ, ke vbe akpa adọla lẹ wọn, a do bele mọ wa mwẹ. Iyọ nọ, a ye ọkpẹ wa egbe na. Ọ wẹ ke. Ọ kẹ na wa gu begbe na. Baba. Ọ mẹ si ẹre nọ, ọ na vbe zẹ vbe iro kha wẹ, iro ne do miẹn. Ọ ni biẹ wẹ. Baba. Ọ fẹ gbe. Ọ ya, odo a i kure na nia. Baba, I mu egbe, I ghi ma mu egbe ya ma do tama wẹ. Odo a i kure na tọrọ mwẹ, usun se school nia. Emwi na i rrọọ yan, egbe a mu do ni bọ na, emwi na vbe ọ dua rre kherhe kherhe. Ọ dua rre, okhuo okpia vbe a rre, owo vbe a rre. Emwi ya fe ọgọ, beta ni. Ma bẹghe vbe egbe rre. Wẹ so yẹ. I kue yọ. I rre owa, wa wo rhie ẹre. Ọ wẹ iran rre vbe ẹse nọ. Nọ dọ wẹ. Ma, but, ọ de iran ni, bi nọ de iran ni, ẹ i mọ ọkpa wẹ, ya khama egbe mwẹ. Ẹ si oko, ọ de mwẹ egbe mwẹ. Ẹ mẹ khian vbe ọkpọ wa, ẹ na vbe do rhie okhuo. A wẹ mọ ọkpa ni, ẹ ma te yọ vberriọ. Ma, a gha mu ya fẹfo nẹ, ibudo nọ kẹkẹ yọ, a do bu ẹmwẹ egbe mwẹ. Ma wẹ se, papa. Ma wẹ. Wẹ se. Yọ, yọ. Ọ wẹ ma, ọ wẹ wa ma, ọ wẹ rre na nia. Udu vba eyuẹ, udu vba tuẹn ne okpia uwa. Sokpan, u miẹn owa miẹn wẹdẹ, eyuẹ na ẹdẹdẹ wa yo. Ẹdẹ kiri ẹdẹ, yọ vbe duma ke mẹ tẹmẹ, ẹdẹdẹ wa ọfia wẹ na yo. Igho do baba. Igho, ọ ni wẹ na ne egbe ya. Mi wẹ ke wẹ school na, ma ke wẹ do ba ye owa. Ẹdẹdẹ wa yo. Ina ghọghọ yi, ẹ fu egbe na ye yi. Isẹ o, isẹ, isẹ, ẹ ma ha miẹn khian. Isẹ, isẹ. Ire, ọ ghọghọ ẹre nọ. Sawa, isẹ. We tobọ wa yoro, ọ wa yoro na. O mwẹ ghẹ ọsọ ni, ne ọ fi school de rọ ni. Ọ ta sẹ wẹ, wẹ hia rre ọdọ. Iye ni. Agha be. Wẹ hia rre ọdọ. Ọ ju wẹ vbọ. Ọmọ asọdẹ wọn dọ, ẹdọ wọn dọ. Eri ọdọ. Ọdọ rẹ. Eri ọdọ. Ma mẹ oun ra gbọn. Ọgbo no do ko na bi ọdọ rẹ, a vbe gba sọ yẹn egbe. Ẹ nọ. Awe ra ya mu ima dia rẹ sota. Isẹ o. Ọdọ yẹn mẹ bu wa do tẹ. Ẹ wẹ, ẹ gbẹgbe usẹ nọ de, ẹ wẹ, ẹ wa do dọ, wẹ, a ya wa ẹre rre. Ima do. Na ka wọn ẹre. Ọna yẹn mẹ ka wẹ, mọ kọtẹ te wa bẹ, ọ da sọ, sọ yẹn mẹ. Oke ne egbe mẹ kere ni a gba. A ku mwẹ arẹba dede ọvbehe. Ẹvbo do ya ha wẹ ọvbehe. Wẹ sẹ. A miẹn ọvbehe ima nọ diọn. Okay. Ya, wẹ unu ya khama ẹre, a miẹn ọvbehe. Ẹ, o, ẹ, o. Ọ vbe wẹ, emwi ma tobọ vbe rre, emwi ma rre do tama, emwi wa khian ya khama ẹre wẹ, emwi ne ọ vbe sin yan o. Ọ ma kpọlọ zẹ ẹre yeye. Erriọ khẹke, erriọ khẹke. Ọ ta ku a mu egbe kọ. Eri ọre nọ. A wa gbalẹ. Ya, ya, wa. Ọ ma wẹ ẹ mẹ do. Mẹ o. Ee, dọmọ. Sẹ nọ. Ee, dọmọ, sir. Ẹhẹn. Dọmọ, dọmọ. Yo. Dọmọ. Ee, sa wẹ se. No. Dama, ya ma ju. Hey. Ya ma ju. Agbọn na wẹ ya ma se. Eri ya mi ata. Hey. Kọkọ kọ iwe wo. Agbọn na de ọwẹ yeye. Ete de ze ye, ngbe ya de ya la ọdọ wo wa la wo tọ. Ya ma se. Bi mi lẹ de na te la mu su. Ete de wa bọ nu wa yeye. Vbene I wa ma sẹ vbe agbọn, vbene I ma sẹ vbe egbe na, vbene mẹ tian ẹsẹ, a miẹn wẹ ikpọ eva vbe emọ ne I mwẹ nian, agbọn ma dẹ ma yeye, okpia ma ma, okhuo ma ma. Emọ eva vbe emọ ne I mwẹ, nobody, no one good at all. Ah! Ọ vbe okhuo ne I ma sẹ. Ọ gha, ọ vbe okhuo ne I na miẹn wẹ egbe, ikpọ eva ne I mwẹ, ne a na wa wẹ wa, ne a miẹn wẹ irẹn wẹ ne agbọn ma wa. Ọmwa ni, ọmwa ni, ivbi ọ gha khian, ivbi akpọ rre ẹdin odẹ. Isẹ. Erriọ khian nọ. Isẹ. Erriọ khian wa nọ sẹ. Isẹ. Okpẹn ne ọ wo nọ, ne ọ wo toro wa, ne ivbi ẹmwẹ na ma. Ọmwa ni, wọn ya mu nọ mẹ. Isẹ. Ọmwa ne ọ ghi wa, ẹ na miẹn wẹ, ọ wo toro wa na ma, ọmwa ni, wọn ya mu nọ mẹ. Isẹ. Ete erriọ khian ye. Ikpọ eva vbe ivbi ẹmwẹ mọ yan de, nọ tu wo ye yan. Ere ba yan, ivbi ro wa ro ma, ma ya tama mẹ yan. Isẹ na mo su. Ere awẹ a. Na wo ni, ọ gha bu ọ wa vbe ya se nọ, wa na, wọn ya mu nọ mẹ. Wo isẹ. Isẹ. Ọ zẹ ma wa gbọn, ma mẹ wu ọ yan. La nọ mi vbe, kọkọ. Ọ te mwẹ gha rre, mẹ do aro ya tama, khama wẹ te sẹ ma do miẹn. Wa guata, u tama guata, ọ wọ gbe. Mẹ vbe ya khama wẹ te rre do miẹn wẹ, wẹ miẹn owa. Ba. Ọ fu wẹ. Ọ fu wẹ. Na la. Ọ kẹ na, a ghi do beru wa, ọ na mi wa mẹ na, na wa beru a vbe agbọn. Wa yu wa gbaba ni rre. Idiot. Ije ru owa. Ye, okay, o dia. Kile dia o. Kọ je, je wa o. Kọ yi la le. Ye, kọ je. Kọ, kọ. Ki. Wo to bo ibe ma me. Ni ya ru owa. Wo to bo ibe ma me. Iran. Me le je na tie me do gbe ma. Ya wo mu mẹ. Ne uwa viọ ẹre khere wa dee, wa ghi rhie khere ọdọ, ọ wa rre evba ni, a mẹ egbe, ẹre ọ vbe ko uwa mẹ. Uwa mẹ fo nẹ. Ẹ i deba wẹ. Mama nene. I deba wẹ, mama. Mama nene. Kọye. Ọghẹdẹ ne ọ gha ta vbe ẹdẹ. I na wẹ I ya khuo ghi ẹki. I na wẹ I do nọ wẹ, de ne I rhie orinmwẹ ne okpia, iba egbe akhuẹ, ne ima ya giagia ẹre, ọghẹdẹ ni. Ọmọ nọ tie ẹkun. Kọye, wẹ sẹ. Kọye. Wẹ sẹ. Kọye. Ọmọ na biẹ sẹ. Wẹ sẹ. Avbe ọmọ nọ tie mwẹ ẹkun. Kọye. Ọ ghi a wẹ te I gele mu igho yu ẹkun na, ẹkun na mẹ mu igho yu. Wẹ te wa nọ je. Ẹkun mu igho yu ẹ. Kọye, wẹ sẹ je. Kọye. Ọ ma je. Ma akhuẹ ma ra khin. Ma ya gbele. Kọye. Hian zẹ kpẹ je. Eje. Ọtẹmẹdo. Eje. Iran rre evba. Ẹvbo ghọghọ ẹre emwa do miẹn ọba. Emwi na ghọghọ i nẹ fu. Emwi oghọghọ. Te tu wẹ vbe ẹvbo na, a pe oghọghọ. Owẹ ghẹ Ọsẹyẹmwẹ. Wẹ, ẹdẹ na, ọ na finish school. Yeah, ọ ye school fo nẹ. Ana wẹ, wẹ finish school fo nẹ. Ibe ghi nọ vberriọ, ibo a do khama mwẹ wẹ, baba. Ẹ i la wẹ, ọ siẹn ne okpia, ne ọ ro ne ọ do miẹn mwẹ. Ẹ wẹ, vbe ọ khin, a wẹ, ọ ro ne ọ do mu igho yọ. Ẹ na wẹ ma, emwi ọkpa, ẹ i mu ọkpa bi wẹ nian, imẹ gbẹ. Ọ ya mwẹ sẹ, emwa do khama wẹ, owa ọsẹ ọnii mwẹ, iran rre ọdọ rre o. Levba sẹ evba wẹ vbe kpẹ, osiẹn, ẹ wa do mu uwa yọ. Iran wa miẹn ima nẹ gbe nẹ, a levba bu ẹdẹ, osiẹn vbọ, emwi nọ kẹkẹ, iran wa do wẹ. Ẹ na wẹ, na khitẹ mwẹ. Ọ ya mwẹ bu wẹ ra rre unu khama wẹ, owa ọsẹ ọnii mwẹ, iran rre ọdọ rre o. Na do zẹ vbene iran guan kan ẹre. E list na a kha rre nẹ ọdafẹn ne a gba zẹ vbene a ya rre nẹ, ma understand mwẹ. Ẹtẹ mwẹ kha. Eyi, eyi, ọ rẹ. Ohi. Ẹ o. Ọsẹyẹmwẹ. Ewo khian rre ọdọ rre. Imẹ ta si ma mọ ẹvbo wẹ ye. Ẹ o. Dẹdẹ Ọsẹyẹmwẹ ye school fo. Ọ ma kpẹ wa dẹdẹ. Obijẹmwẹ. Ọsẹyẹmwẹ ye school fo nẹ. Ọ ma winna. Ne ọ fi igho guẹ, ne ọ wẹ baba, ne ọ do akpo yọ wẹ baba, igho ẹre unu zẹ lele mwẹ, owẹ ebe nọ, ike wẹ, owẹ ebe nọ tọ, ya sẹ ne ọ yo sẹ. Baba, igho ni winna na khin na. Ra ne ọ di moto mu, ne ọ mu yu ẹba ẹgbẹ, u yu ẹba wẹ, baba, igho ne u zẹ lele mwẹ, i moto ni, I na di moto na guẹ. Na vbe dede yọ ghi mẹ. Ẹrọ, ukpẹn sẹ ọmwa na, u gha do wẹ vbe iye mwẹ, iye, owa vbe gie un rre, wẹ iran vbe debe, ne ima miẹn igho, I vbe ra bukpọn, I rhie igho nuẹn. Ha? Ọ ma rẹn winna. Ha? Mẹ vbe ta. Mẹ vbe ro kẹ, a na wẹ na mu ma wa. Ha? Osanobua mwẹ. Mẹ vbe ro rẹ nia. Na mu ma wa, na wẹ a gele, a wẹ na ghe vbe wẹ ta nọ. Mẹ tie wẹ ghe vbe ro kpotọ ẹre, ma wa gba ni mẹ fo vberriọ. Na wẹ ni do mu ma wẹ. Mẹ wẹ ta na, ebe wẹ wa rẹ ma wa nia. Gele gele ne wa ta. Ẹdẹ mẹ ya koko ẹ. Wa, ina ni. Na zi school do fi ẹ. Owo ko no yo se. O do ye fo. O wa na je na wẹ wa do do re. Mẹ ya gele ya gele. Ah, so je se ro mo do. De agbọn nọ rhie. Ha? Ọ te sẹ aso ye vbe a. Ọ ma sẹ nian. Ba rhie odughe, a rhie ọdọ rhie. Ama do vbe mu na wẹ gha uki ya gba baba vbe miẹn ọna o, vbe miẹn ọna wẹ ghẹ, iya wẹ vbe leru mẹ. Ẹ kẹ vbe rrọọ e. Bless you, school neba. O wa tọ vbe ye mẹ. Ana wo na te mẹ mama. Mẹ ma te na ya fẹ nian. Ha? Wa wo na ye na nian. Ẹ kue. Awa. Wẹ ne ya winna. U ta nọ ta nẹ. Ọ ya winna, ọ fi igho guẹ. U ta nọ ta nẹ, u ye mẹ ọ, okay. Wẹ rre ta mẹ ya wẹ mi. No fito ta mo tọ, no ta mo tọ to ya. Ọ ta ya wẹ mi. U ta nọ ye mẹ, o ne ba ya ti ọsẹ mẹ ka la re. Ka mo da fo wẹ no du bọ nẹ wẹ, egbe mẹ mo gbe nẹ do ya mi ọ da fo. No du bọ nẹ. Mi na ta mẹ, egbe ma e veri o. I khama wẹ u kue. I kọ gbe. Yo, Osanobua mwẹ. Yo ne. Ẹ kọ mi ye mẹ. Ah, ọ ma wa. Se ye. Wa, wa. A wa kẹ ẹbo ya mọ sọ ye mẹ, a ma ja yi na. Ẹbo wa nọ. Ẹbo ne mi do de kẹ mẹ. So ẹbo ni ma mu wẹ to. A wa. No, gbọnọ wa. Kọ se mọ wa da. Agbọn a ma wẹ. Let me know. Kọ se mọ wa da. Wọ kọ mi si mẹ. To be clear, to be clear from my face. Ẹ wẹ ya fẹ ẹbo. Arogua. Arogua. Ẹhẹn. Ọ sọ wẹ si uwa ro wa. Iwẹ do kha ma wẹ. Wo dia wa ni ọna. Unu gbe otọ. Ọ ya fẹ. Unu gbe otọ. Ọ ya fẹ. Biri mọ ra fẹ. wa rhọdọ rre, ọ ya mwẹ ọdọ. Rhie la kekia. Ọnọna ta. Nani. Ya wa do ya vbe ke yo te. Nani. Ẹhẹn. Nani. Unu gba tie wẹ. Igba tie wẹ. Etu ni kẹ eje vbe yan na o. Vbe ya ye. Nana wa miẹn ọmọ tu wẹ na vbene u ya mu ẹ. Etu ni kẹ eje yan na wa mu ẹ, mu ovbi iju nọ kọ, na wa mu ẹ gogogo ma. Ovbi iju wẹ nu ẹzẹ ye mọ, u zẹ ye mọ e. Mẹmẹ mi gba na dẹ o, egbu wẹ mẹ o. Ha. Wẹ ku e gua, wẹ, ma nọ wa do rre. Wẹ gua khara ghe. Tọtọ yi, wẹ gua khara ghe. Akhara ima. Eh, akhara ima. Uwẹ ya ri mẹ hẹ. Ah, awẹ o. Ah, wọ tọ na. Ọ wẹ sẹ wẹ. Iya, this thing, wẹ ti wẹ ya agha kẹ, uwẹ ọ mẹ wọ sikeli mẹ ye. Mọ mi wẹ ye. Ẹ ma ta. Iya, mẹ gbe this thing, wẹ ti wẹ ya agha kẹ, ọ kẹ gbọ. Mọ tun wẹ ne mọ la owa. Vbene uwẹ ta na. Wẹ ne wẹ fian wẹ. Rhunmwuda vbe uwẹ a rhie ọse ọre. Ọ na ye unu kpa mi sika yan mwẹ fi. Ya mi sika. Ya miẹn mọto ẹre da. Wẹ fian wẹ kia. Ọma. Ima ni ya ye. Ọma o. Wa miẹn mọto ẹre da yi o. Ne dọre. Wa miẹn mọto ẹre mu sẹ. Wa miẹn mọto ẹre mu sẹ. Aisha tie re. Wẹ mi wọ ye, wọ wẹ. U wẹ ma mẹ de ku wẹ. Wẹ ma te ku nẹ. Idiot. Te ku nẹ nian, mu tu ni wẹ sẹ. Ugbo, mẹ i gu ugbo guan. Ugbo wẹ emwi mẹ ta ẹre ọre. Ẹ o, ugbo ku ẹ wẹ, ọtẹn nọ diọn ọ khin. I kpe ọmwa ne mẹ fi vbe ẹgbẹ na ugbo. Ọnii mẹ ne ugbo gbogan. Mẹ ugbo gha rẹn kiẹghẹ. Mẹ i gu ugbo gbogbogbo yẹn họn. Ugbo mẹmẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe hia. De ugbo na ọ vbe erha, ọ vbe iye mwẹ. De ne ọ vbe erha, ọ vbe iye mwẹ ugbo. I ya tama ẹn wẹ, a gha lu uwọnmwẹ, iye ma tama ta, a gha lu uwọnmwẹ ta, ya khuẹ. Ọ zẹ, I na hu ugbo. I ya tama ugbo wẹ, de ọ vbe, a wẹ ne ẹvbo fu rre, ẹnu zọ ya dandan vbe ọgua ediọn. Ẹnu zọ ya gbe koko vbe ẹguẹ ediọn ugbo. A, mẹ na gie ra tie ugbo. Ugbo wẹ irẹn la wu mẹ ke a wu. Ọ wẹ irẹn la wu mẹ ke a wu. I gu ugbo. Hai! Oh. Ugbo mẹmẹ wẹ, etẹn mwẹ ne gie iran khin. Erha mwẹ wu siẹn ayọ mwẹ obọ, iye mwẹ wu siẹn ayọ mwẹ obọ. Ugbo ho wẹ, ivbi ekuẹ na viọ mwẹ ne irẹn wẹ rhunmwuda okpia ẹre khin, irẹn ho nian, ne iran lu imẹ ra. Ugbo, ọ wẹ irẹn la wu mẹ ke a wu wẹ, ekhọe mwẹ ma, ekhọe mwẹ wẹ gbegbe. Ugbo a zẹ mẹ hia. Mẹ na gha zẹ, ne iran gie ẹre ni, vbene a ye wu siẹn ayọ obọ ni, I gbele iran rua. Ugbo de nọ, vbe ọ rrọọ udu ẹre ọkhan na? Vbe ọ rrọọ udu? Ọma, I ya tama ugbo wẹ, asọn kẹ gbe ava, ava kẹ ukpa. Ugbo mẹ vbe ọgualọ. Emwi ne iran miẹn egbe mwẹ, I ma miẹn igho mu ugbo. Iran tama mwẹ. Iye ọre wa. I vbe do gu ẹre guan. Ugbo! Mẹ ojuja na ne wẹ a je si, mẹ vbe ugbo re. I ma vbe ugbo o. Mẹ vbe ugbo re. Ne uwa ni si mẹ ojuja na. Ugbo, mẹ vbe wẹ. Mẹ vbe wẹ ugbo mẹ ọ isa. Ugbo mẹ ọ isa. Ugbo mẹ ya ugbo. Vbọ sunu ye? I ma na ma do yi ugbo. Ọ wẹ, ọ bu iran dee. Ọ wẹ ne iran ghẹ ẹre. Ọ wẹ, a rhie agbari ẹrinmwi. Vbe agbọn na na ye na, I ke ya wu, ọ wẹ irẹn wegbe na wa. I ma na ma do yi ugbo. Ọ wa bu do ni ma wẹ. Ovbi iye kpọlọ gbe, ovbi iye kpọlọ gbe. Ọ ni sẹ ẹbọ yan. Erha ovbi iye kpọlọ gbe, erha iye kpọlọ gbe, okporo ugbe kere ni mẹ ọ isa. Iye mẹ agaba, agaba. O wa tie ẹbọ. Iba ri wi ha o. Iba ri wi ha o. Iba ri wi ha, iba ri wi ha. Efe na, efe na, efe na, efe na. Ẹ na bẹghe. Hai! Unu a te ọkpa gele, ọ si ma gbe, bi rẹ gbe. Ẹ, u wọ koki ma vbe ugbo na. Ẹ tie ẹbọ nẹ, vbe iye a ghi. Ẹ, u wọ koki ya. Ya vbe bẹkẹ ya ghi ya. Ọ nọ sunu vbe rẹ la o. Ẹ viẹ, ẹ tie ẹbọ. Ya gu ẹguan, iran aro de yan wẹ la o. Ẹ, ko ne wa do a viẹ na. Ah, u gba mi ugbo wa na, ne u tie ẹbọ ne u wẹ. Ẹ, a wẹ de ma tie ẹbọ, ya gu de vbe kpọ ma wẹ sẹ. A ma ke nọ sẹ vbe kpọ ma wẹ ma wẹ. Ya vbe rẹ la o. Ya gu ẹguan la o. Ẹ viẹ la o. Wọ koki ma. La o. Aro do yin awẹ. Ma. They will beg and beg us. La o. Hey, yi mi. Ẹ, ugbo vbe. Hey, ma be wo mi ya mi va gbọ. Mi ya mi va gbọ. Wo yi ma nọ diọn. E ma ye gie okhuo na kutu ako ki ma. Ha? Vbe ye ni a vbe ma kpare awa, vbe ma kpare awa na, okhuo na ma vbe kpa gbọ. Ọ vbe ya, okhuo na ọ hia ni na, ọ tu ni ma dia gbọ. Ma do ju ko do vbe ni afẹfẹ ze mọ vbe ọjọ okpia nia. De, ọ mẹ vbọ, I da nẹ nia. Vbọ vbe a miẹn na mẹ wẹ wa lo ogun na sẹ rriọ. Vbọ vbe sa ma ẹ wẹ, ovbi mwẹ nọ diọn, wẹ ọ ya ni ma, wẹ ya ghẹ wẹ, ude imọ eva nọ biẹ nia wẹ, imọ eva nọ biẹ nia wẹ, ẹ ma mi kpa gbọ. A lẹ vba vbe to a, ẹ vbe rrọọ, gbo vbe, ẹ ma vbe tọ ni atọ, a ya aro vbiọ ẹ. Ẹ o, wa na wẹ na gele vbe ta ẹvbo ọkpa, ẹvbo ọkpa. Ẹ o, ukpo vbe nọ mẹ vbo, ọ vbe emwi ne iran bẹghe vbe, ọ vbe emwi ne iran miẹn vbe egbe ikọkọ ne imẹ ma hia, ne iran rhia hia. Ọ vbe emwi ne iran bẹghe egbe hia, ne iran rhia hia, ne ọ ma gie iran ta mẹ, imẹ ma hia. Mẹ te rhie viẹ ẹgbẹn usun. Te iran rhie ọkọ ke iran khama mwẹ, mẹ rhia ima iran. Ẹ rọ, wo kie no ye. Ye la o. Ye la o, ba se yo me. Ye la o, ne ma kue, wo ma kue, yo wu ye kue. Ye la o, wo la o, wo se la o. Ye la o. Ume lu se gha tama wẹ, ah? Iye ghi, ume lu se gha tama wẹ. Wẹ kue nu ọmọ okpia nu yo, ọba ise wa se no wo do, ẹ ma ise. Ah? Oh, dawẹ ọmwẹ, wẹ te ọkpa ma wẹ, eni yo ye na ma. Usẹ do sẹ vbe gue. Ah? Eke ma sẹ vbe ọdọ si ẹ, ọ ye dawẹ ọmwẹ. Ughe yu ẹnia. Ah? Usẹ do sẹ vbe gue, eke igho rrọọ si ẹ vbe. Uye sukufo ne u winna, u winna, u do bi odẹ ruẹ. Osanobua wọ na, ọ dọ mwẹ ọmwẹ, u ye miẹn ọmwẹ. Ye la o, fi ẹkpo wo rhie ne ze, ah. Igue na vbe gua, ọ wẹ, ye na vbe kpe de ya vbe ye. Ite wo kie ne, ma wo ba sẹ ya ye, ye la wo wo, nukpe yo ye la wo wo. Ye la o. Ye la o, la o. Ukhiregbe, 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 vbe ne wọ dọ. Ukhiregbe vbe ne ye owẹ ọdọ, ukhiregbe vbe, ukhiregbe mọ vbe ivie, ukhiregbe ọre wa sẹ, ẹghẹ wa sẹ mọ, ẹghẹ wa sẹ kpẹgbe ne u ta ẹre, ẹghẹ wa sẹ wa ne owẹ ọdọ vbe ro ma i sẹ, ukhiregbe.